Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, da ni gan dalla-dalla, iri kande araŋ se application kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci araŋ wane selleero ra. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ iri ga bay kaŋ iri wane selleero ra application fooyaŋ go no kaŋ iri go ga goy day. Za iri to ga furo application ra, hala day iri wane connection go tunante, kulu i ga soobay ga kande iri se talla yaŋ i ra, ya-cine kaŋ han fooyaŋ kala day ba boro kay talla lasaabu ga to hala minti, sogondi 30, sogondi 15, sogondi 5 cine. To, ni di kaŋ wo-din ga ni wane mega ŋwa gumo. To, inshallah, hunkuna iri kande araŋ se application kaŋ ga araŋ no daama. Wo-din yaŋ kulu, application kulu kaŋ go ni se kaŋ cine i ga wo-din cabe ni se, da ni go ga ba ga furo a ra, da ni wane connection go tunante, kala day i ma talla cabe ni se a ra. To, inshallah, iri wane hunkuna application kaŋ iri kande araŋ se, da araŋ goy da application kulu kaŋ i ga talla candi ni se, da ni tunandi nd'a, to, application wo-din talley din si ye ga ka ni se a ra, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da ni kulu ga ti ni wane chaîne wo-din ra kaŋ a sintinay, da ni mana naan ni se abonnement, iri ga ŋwaaray ni ga alfaham ma naan ni se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa ka fo siney se ngey wane WhatsApp group ra, Facebook, kuma Telegram. Ok, mashallah, mate kaŋ cine day iri ga doona application, iri ga furo iri wane Google Play Store ra, iri ma application télécharger, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy da application, inshallah. Ok, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ga furo iri wane Google Play Store ra. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri furo iri wane Google Play Store ra ya-cine. Sohõ nangu kaŋ day iri ga doona, nangu kaŋ boro ga recherche ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ga ka noodin iri ga recherche. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, nangu kaŋ day iri ga hantum, nangu kaŋ iri ga bay day neewo, mate kaŋ cine araŋ go ga di kaŋ iri ga application maa hantum ga rechercher, nangu kaŋ i daŋ research for app and game. Sohõ ni ga ka ya-cine, ni ga hantum block ads. Mate kaŋ cine ni go ga di, ma lancer ya-cine. To, za ni to ga lancer ya-cine, ni ga di a ga kande ni se iboobo ya-cine kaŋ i kulu i ga ad din block ya-cine. Sohõ iri waŋ kaŋ iri ga cabe araŋ se, nga ne wo-ne wo, mate kaŋ cine araŋ go ga di, nga ne wo-ne wo ya-cine, ni ga furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, sohõ da ni ga ba ma di application boro marje kaŋ télécharger ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, application wo boro 1 million no télécharger. Yaadin ga application no kaŋ iri ga bay kaŋ application no kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Iri wo déjà iri na application wo télécharger, to, sohõ iri ga cabe araŋ se application wo ra, iri ga furo a ra ya-haray, iri wane selleero écran boŋ ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy da application. Application manti goy fo kuuku day no ni ga te, ma télécharger hinne. Za ni na télécharger ga gorandi ni wane selleero ra hinne, sohõ ni ga furo ni wane selleero ra haray ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ma di application. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, nga ne, a ga afficher ni se ya-cine. Za ni to ga furo a afficher ni se ya-cine, ni ga furo a ra hinne. Mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga ni suuru hala a ma feeri ya-cine. Za a to ga feeri ni se ya-cine hinne, ni ga ka neewo nangu kaŋ ni ga di button tunandiyaŋ alhaalo go, ni ga naana ya-cine. Za ni naana ya-cine hinne, ni ga di a ga sintin, a te hayo, ni ga di neewo, ni ga di clé ize fo ga kaarum neewo beene, ni wane selleero beene, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Nga hinne day no, a sintin. Sohõ ba ni fatta a ra ya-cine, a go noodin. Sohõ application kulu kaŋ ra ni ga furo kaŋ i ga ni no talla ya-cine, sohõ da ni furo i ra i kulu marganta, ba afo talley din i kulu ni si di ey. Inshallah mo application wo lien ey, iri ga gisi araŋ se description wala binde comment. Inshallah, iri ga partager mo iri wane Telegram group ra. Borey kaŋ si iri wane Telegram group bay, inshallah, hunkuna me application kulu kaŋ iri ga kande araŋ se, iri ga application lien gisi araŋ se iri wane Telegram group ra. Zama noodin no ga dogon. Boro fooyaŋ, da iri na gisi i se noodin iri wane description boŋ, i ga ne application ngey si ga duw'ey. Amma inshallah, ni ga furo ni wane Telegram ra, ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, i ma ni suuru. Da ni furo ni wane Telegram ra, Sorry. Ok, mate kaŋ cine ni go ga di, za ni to ga furo ni wane Telegram ra cine, da ni sinda iri wane haya, contact, iri wane Telegram channel ya-cine, ni ga furo ne nangu kaŋ ni ga di recherche. Za ni to ga furo, ni ga hantum Zarma Tech. Mate kaŋ cine ni go ga di, Zarma Tech TV. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga afficher ni se ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, iri wane logo, nga ne wo-ne ya-cine. Za ni to ga naana ya-cine hinne, ni ga furo a ra ya-cine. To, za ni to ga furo a ra ya-cine, inshallah, neewo kaŋ araŋ go ga di, sorry. Iri fatta no, iri ma furo ka ye ka hantum. Nga ne neewo. Za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. To, inshallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, hay kulu kaŋ iri samba a ra kaŋ hunkuna ga ci ni wane furoyaŋ, i kulu ni ga di ey, inshallah. To, inshallah, neewo no iri ga soobay ga di ka application link, lien ey gisi araŋ se. Neewo za ni to ga furo ni wane Telegram ra hinne, ni ga du a direct, inshallah. Kaŋ manci nda ma koy ga furo ni wane Google Play Store ra. Za ni to ga furo neewo hinne, iri ga lien gisi, iri ma kambayze goro araŋ se, iri ga ne lien no. Ni di za ni to kaŋ da ni hinne, en même temps a gonda ni wane Google Play Store ra, ni ga du application, inshallah. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.